Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala syahra Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fi ayatil ukhra, "Wa tazawwadu fa inna khaira zadit taqwa." Sadaqallahul azim. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, mae maki' nakimassissukkuru' tamattappu mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karaeng sareki umuru' mala'bu, cengkere' magassing, na ri anne saatka, ri anne wattua, nia'ta mangkaja Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala nasare kesempatan untu' allassanakangi parentana, iamintu sambayang Jumaka. Begitu pula salam dan taslim atas junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi le'baka niutus ri tompo'na nilinoa sebagai suri toladan mange ri katte ngaseng, khususna ikatte nikanaya umat Islam secara umum rupa taua. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, namari saya mengajak, terutama diri saya pribadi, untuk selalu meningkatkan yang namanya kualitas takwa mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karena yang kita laksanakan ini, iami antu puasaya ri alloa, yang kita laksanakan adalah yaitu ujungnya atau tujuannya puasa itu adalah untuk mencapai yang namanya ketakwaan. "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Berbekallah, karena bekal yang paling baik adalah bekal takwa. Jadi, bekal yang terbaik itu adalah bekal takwa gatta ri tompo'na nilinoa. Bahkan ada yang mengatakan bahwa iaminne sumpaeng kaminang lompo, iami antu nasareangki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iamintu nikanaya ketakwaan. Bahkan lebih lompoi pole na karajaanga, lebih lompoi pole na persidengang dan lain sebagainya. Iaminne sumpaeng, punna nasareki sumpaeng ketakwaan Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, na ri anne alloa, iami antu eroka sumpaeng sampaikangi haddese'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-jannatu mustaqatu ila arba'ati nafarin." Jari appaki sumpaeng golongang ia nakanakkukia suruga. Appa' golongang sumpaeng nakanakkukia iamintu surugana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jari tantuna sumpaeng na punna suruga angkanakkukiki, tenamo anne sumpaeng rateanna. Keluargata saja na punna nakanakkukiki a'lampaki injo mae ri se'rea tampa'. Nakisallo-sallomo kunjo mange nania' kabara'na angkana nakkuki keluargata, antikamma antu sumpaeng iami antu nakkutta yareka gelisata untu' ero' amminro. Gelisaki ero' amminro sumpaeng mae ri kamponga, na punna misalna allangngere' maki kabara' angkanaya kita dirindukan oleh keluarga. Tetapi bagaimana orang yang tidak ada yang merindukan? Kammami tau sumpaeng a'lampa ri se're kampong na tulunia' angkana nakurisiko injo ri mange, tena niangngaiko. Pasti sanna' nisallana injo minroa, tetapi punna nakanakkuki taua, pasti tulu niakki rindu akan pulang. Jadi bagaimana kalau surga yang merindukan kita? Antikamma ada sumpaeng na punna surga yang merindukan kita. Jari tareami injo sumpaeng tau nakanakkukia suruga. Golongan pertama iamintu talil Quran. Tau senantiasa niaka sumpae ammaca Al-Quran. Jari ternyata orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah orang yang senantiasa membaca Al-Quran, talil Quran. Ya, nasaba' anne Al-Quranga adalah merupakan pedomanna ikatte nikanaya umat Islam. Jari, punna niakki senantiasa iamintu ero' narindukan surga, maka senantiasa kita membaca Al-Quran. Nasaba' apa? Nasaba' anne Al-Quranga, nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Yaqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumil qiyamah syafi'an li ashabihi." Bacalah Al-Quran, maka dia akan menjadi syafaat, dia akan menjadi pelindung bagi pembacanya nanti di hari kiamat. Jari, punna niakki sumpae senantiasa ambaca inne Al-Quranga, angamalkan inne Al-Quranga, maka akan menjadi pelindung nanti di hari kiamat. Hadis lain mengatakan, "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu." Sebaik-baik, yaitu sebaik-baiknya nikanaya rupa tau, tau niaka pilajara Al-Quran dan mengajarkannya. Iami nasumpaenna punna niakki ampilajari Al-Quran, kemudian kita mengamalkan, mengajarkan, maka itu adalah sebaik-baik manusia. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, karena Al-Quran adalah merupakan pedoman umat Islam. Ya, nasaba' memang kalau kita yang namanya, apalagi yang namanya manusia, kemudian sudah tertanam yang namanya Al-Quran, maka tentunya kita akan menjadi mulia. Nasaba' apa? Nasaba' punna tertanam monjo nikanaya Al-Quran ri atinta, maka Al-Quran itu senantiasa menjaga kita. Jadi, punna tertanam monjo sumpaeng ri kalbua nikanaya Al-Quran, maka dia akan senantiasa memuliakan kita. Ya, kipelajarimi, Pak. Mulai sumpaeng ri malaikat Jibril. Malaikat Jibril nasaba' anjari malaikat penyampai wahyu mange ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dia menjadi malaikat, maka dia menjadi pemimpin para malaikat. Nasaba' malaikat Jibril iamintu angngerangi Al-Quranga mae ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril yang menyampaikan wahyu Al-Quran kepada Rasulullah. Jari, pemimpin para malaikat itu, Pak, yaitu Jibril. Nasaba' ngapai? Nasaba' salah satu iamintu tugasnya adalah menyampaikan wahyu Al-Quran. Kemudian Al-Quran diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ianjo Al-Quranga sumpaeng nipanaungi ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah menjadi sayyidul anbiya, menjadi nabi yang paling utama. Kemudian sumpae Al-Quranga iami antu nipanaungi sumpae ri bulan Rumallanga. Al-Quranga nipanaungi sumpae ri bulan Rumallanga, maka bulan Ramadan adalah bulan yang paling mulia. Ya. Nasaba' Al-Quranga nipanaungi ri bulan Rumallanga, maka bulan Ramadan menjadi bulan yang paling mulia. Kemudian Al-Quran diturunkan kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi umat yang paling mulia. Jari, umat paling mulia nasaba' nipanaungi Al-Quranga mange ri katte. Kemudian hari Jumat juga adalah hari yang di mana hari Jumat itu diturunkan kepadanya Al-Quran, maka hari Jumat juga itu menjadi hari yang paling mulia di antara hari-hari yang lain. Ya, sidang jamaah Jumat yang berbahagia, jari iami sumpae Al-Quranga, iamintu mari kita selalu senantiasa ampilajari inne nikanaya Al-Quran. Mari kita senantiasa bagaimana kita memasyarakatkan inne nikanaya Al-Quran. Paling tidak na punna niakki sumpae le'ba' assambayang, minimal tuli niakki amperhatikangi ambaca inni Al-Quranga. Na punna tenapa sumpae nakikkulle ampelajari ampahami maknanya, paling tidak sumpae kulleki maca inni Al-Quranga. Nasaba' inilah salah satunya bahwa golongan yang pertama yang dirindukan oleh surga adalah orang yang senantiasa membaca Al-Quran. Nah, ini golongan yang pertama yang dirindukan oleh surga. Kemudian yang kedua, wahafizil lisan. Orang yang senantiasa menjaga lidahnya. Nasaba' biasa intu jai rupa tau, Pak, saba' lilana sumpae angguppai ampangguppangi musu. Punna Rhoma Irama, lilana sumpae ampangguppangi doe', nasaba' jago kelong. Ya. Tetapi jai sumpaeng rupatau, iamintu gara-gara lilana sumpaeng tena nakkulle najaga, justru inilah yang mendatangkan sumpaeng kapanrakang. Makanya Luqmanul Hakim itu pernah dipanggil oleh tuannya. Luqmanul Hakim nisuro sumpaeng ammolong bembe ri tuanna. Kana, "Ya Luqmanul Hakim, ammolongko bembe, nampa nualle sumpaeng iami anjo ri bagiang tubuhna anjo bembea, kaminang kodia." Ri wattunna le'ba' sumpaeng nasamballe Luqmanul Hakim anne bembea, naalle sumpaeng lilana anjo bembea. Napacinikang sumpaeng tuanna, nakana, "Iaminne paling kodi." Apa sumpaeng nakuta'nang tuanna Luqmanul Hakim? Nakana, "Ngapa nalilana nualle?" Nakana, "Anne Tuang, jai sumpaeng kapanrakang, jai sumpaeng tu pa'risi' nyawana rupatau, nasaba' gara-gara lilana sumpaeng rupataua tena najagai." Kemudian nisuromi isse anynyamballe, yareka nikio'mi isse Luqmanul Hakim, nampa nisuromo isse anynyamballe bembe. Nampa nisuro allemo isse bagiang tubuh yang mana yang paling baik. Ri wattunna le'ba' nasamballe Luqmanul Hakim injo bembea, naallemi isse sumpaeng lilana. Nampa napacinikang tuanna, nakana, nangkanamo sumpaeng tuanna, "Apa sumpaeng ri wattunna kusuro bagiang tubuhna nualle yang paling kodia, nualle sumpaeng lilana? Kemudian kaminang bajika nualle lilanamo isse." Apa nakana Luqmanul Hakim kanaya, gara-gara lila tongi sumpaeng nikanaya rupatau, nasanna' intu sumpaeng baji'na. Jari, ukuran baji' siagang kodita nikanaya rupatau tergantung sumpaeng katurunganna antu babata, Pak. Katurunganna anne sumpaeng lilaia nipau assulu'. Ya, itulah yang menjadikan kita mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man kana yu'minuna billahi wal yaumil akhir, falyu'min bil khair." Ya, "Falyakul bil khair." Nakana, punna erokko anciniki sumpaeng tau berimanga mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, punna iamintu sumpaeng siagang allo ri bokona Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Falyakul khair." Punna niaki sumpaeng akkana-kana pasti bajiki. Na punna tena sumpaeng nakkulle akkana-kana baji', au liyasmut, lebih baik sumpaeng ammerekiki. Jari ruaji intu sumpaeng rupataua, punna eroki sumpaeng niukkuru' imanna mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala siagang ahera', iamintu punna kana-kana pasti bajiki, kemudian punna tena sumpaeng na labaji' kana-kana nassulu', ammereki. Itu ukurannya menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, makatalluna, tau niaka sumpaeng nakanakkuki suruga, iamintu wa mut'imil ji'an. Tau niaka assare kanre sumpaeng ri tau cipuruka. Jari salah satu contona, na punna niaki sumpaeng appabuka, inilah salah satu yang kita memberikan makan kepada orang yang lapar. Tapi tena tonna iangaseng tau appabukaya intu sumpaeng iamintu nirindukan ri surga. Nasaba' biasai gassingka ero'naji nikana, ero'naji nikana sumpaeng angkana pore pa'bukana, loi doe'na dan lain sebagainya, itu bisa jadi hanya menunjukkan perbuatan yang ria. Jadi, kalau kita memberikan makan kepada orang yang lapar dengan ikhlas dan sabar, itulah yang akan dirindukan oleh surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yang keempat, wassaumi Ramadan. Orang yang senantiasa menjalankan ibadah puasa. Jari iaminne appaka golongang sumpaeng ia sallang lanakanakkukia surugana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwal ghafurur rahim.